Tơlơi Klă Pơmơak Markô, črăn 6, 53 truh kơ 56. Laih găn ia, gơñu truh pơ lŏn Genesaret hăng akă sŏng. Phrâo trŭn mơ̆ng sŏng, arăng kơnăl Yêsu pơtăm. Gơñu đuaĭ nao djŏp wăl anŭn hăng pơphŭn čơkŭng rai pơ ƀing ƀơi ai, pơphai ƀơi sưng. Truh pơ djŏp anih gơñu hmư̆ hing Yêsu khua dŏ plơi pla, pơdah kơđông, pơdah đang hmua. Pơpă Yêsu mŭt, arăng pioh ƀing ƀơi ai ruă ƀơi dŭm anih juăt jưh, hăng kwưh Yêsu brơi gơñu tĕk djơ̆ prai abăn sang ñu tŭ mơ̆n. Plă hlơi tĕk djơ̆ laih, ñu jing tlaih. Kơ min pran wa kơ anai jing hĭ tơlơi ta truh mơ̆ng lơ tơnap tap ta ngă nă mơ̆ tơlơi djŭ djuăm tơm ră, tơlơi čơkơi kơnang ah. Tơ anai ta ƀuh laih Yêsu trŭn pơ lŏn ia tơlơi anai. Ta tui ñu, đuaĭ tui ñu. Lŏn ñu nao pơpă sang ñu dŏ, pơpă anai ñu dŏ, kâo tŭ. Kơ lĕ pơ anai ñu pơhmư̆ djŏp ƀôn djŏp lŏn, ñu hiư̆m suaih mơnuih mơnam, djŭ djuăm tơm ră, tơtui ñu jưh ta čơkŭng nao pơ anai ñu. Rơ̆p ta lĕ mơ̆ng lŏn tỉnh, huyện, xã ñu dŏ, ta nao pơ anŭn yơh, jing suaih mơnuih djŭ djuăm tơm ră, tơlơi anŭn, ñu lĕ nao pơ, ñu lĕ tĕk djơ̆ prai abăn sang ñu tŭ mơ̆n, plă ñu tĕk djơ̆, ñu tlaih, ñu jing tlaih, kâo tŭ. Ta trăng pơh kuan kơ ƀing Yuđê, ta iâu laĭ nanao, ta gưt kơjăp khăp kơtang. Brơi ñu jing khăp tơlơi tui ñu, ta iâu laĭ nanao kơ ñu. Rĭm hrơi, rĭm blan, ta nao pơ hma, iâu laĭ hma. Nao pơ čư̆, iâu laĭ pơ čư̆. Nao pơ lŏn ta nao, iâu laĭ yơh čư̆ kuah kram lam, hơ̆ soi ƀơ̆ng jam. Ta dưi laĭ yơh tơlơi tĕk djơ̆. Ñu hiư̆m suaih, djŭ djuăm tơm ră ta. Ta lah, ta iâu laĭ gơ̆, gơ̆ hlâo tŏk ƀơi krah sang ta. Ta puăi tơm gơ̆, jing hĭ gơ̆, ƀu jing tlaih mơ̆n, ta puăi tơm. Jing kơ tơlơi puăi tơm ñu. Ta ngă tơm. Tui anai mơ̆n, tui anai hă tŭ ai ah.